Bene ran ajiya. Ayin kor bang'i, yin amiri wei wo. Onyi wo wiyan, udet belinga. Ibi anjiya yi kale yi, ma yi bene ran atir. Yes. Amin, amin. Pwøj wa møg Jwøk odhwang ba mi gøn, wod wøg yudi ceng ki ryew nywag mi wac, ki wødhi ngø møg-a cagwøn i ceng gwøg akyel. Dora kwøb thyew kinni dwøg law piny ki bër wøn kipa wø cwöng ki kwan ceng aryew. Ki tibi ceng pyär aryew wïj dagi piny, wïj abiryew. Cwöng a cwöng kipa wëng a ji yöö thyew, wëng a ji wel. Mi keny-a köbbi wad bang Jwøk ki ceg run men-a pödh, kinni gwøg wø ceg ka cath. Ki ceng møgani, wø ying a ji wel, wø ca cath ki nying gwøg. Jammì møg-a dwa kidh ba nen, kipa nying gwøg men-a ber gø rare pon Jwøk. De wø be ngi yötini, bene ceg wun nu ceg ki kwan ceng aryew, møg-a ci bi yöt kwan ceng aryew. Ore møgani thyew, ku nga muma gwøg nga je ne cath, ki mi cäng gwøg ábïj, wøg a rubbe ngi yie, kì nywag wø kun, kipa wø ca kyew, wø ca dha piny, ki ber gwøg, men-a ber gwøg na rebwøn yi Jwøk, ber gwøg na cwøl wøn thyew yi Jwøk. Di ngan a ling ki nywag, ki cäng gwøg ákyel, men-a nywag yi yø kì ri wac, wac kal, wac cwöd nyingi thyew, møgani møg-a lïngi kì ri gen, bene gen otyeg yi wäd bang Jwøk di cyäng, ityeg di cyäng pwødhen. Tyeg wa di cyäng. Wa tyeg di cyäng. Wa nyi tyeg wa di cyäng. Wa nyi gø tyeg wa di cyäng, o møg-a yudi thyew kì ri møgani, gø ri gø medi yi gen. Møg-a løg du gam wëji, kì nyo døg wø medi cyäng ka gi tyeg yi wøn. Gø yudi thyew ken angø a dwaddi Jwøk kì nyo gi didin kì ri wac møgani. De kedi, kidh wø medi kun, ji møg-a ayïd kinni wa dø wa nywaga kì bøl keny ni meneni, de kedi wø be weng a yï yø, wø ca cath, o møgani wø gwed kì ri gen, a kun ngø kadhi yi wøn, wø ngø ki wøn barang kunani, o møgani thyew wøng a ngø ki bere lagi wë Yëso, bere nywag mi gøn kipa da gwøg mi yi run menni, gwøg mi run menni ba gwøg me teg car, kipa kwø jaman yi ge nywag yi ceth kì cäng Jwøk, o nen ba ge cim tek, per gø tek, o mene bene ceg nen ji aryew, yi kwø wäth ki jammì gø dwa gwøg, jammì gø dwa tim, kipa kwø tim røw, kipa kwø dwa ki ji pödhe, o møgani thyew wac møgani, gø gari møgani thyew, gø gari møgani, kipa kì cäng gwøg ákyel wa dit kì ceg cog kew mi cøl kì lwak, en a ba cedh gwøg, bene wag piny me nyan ya. O kew me cøl kì wïj tung gär, en a ba wïj ogik. Wïj ogik. O ri yudi thyew kì wïj tung kì pödh cøl, o bedi ba wïj kew kì myero tung cøl. Wøng ngø thyew kì beri, kì ri kwø tim røw menni, kipa kwø pödhe kal keri gøn, da wïj pödh thyew kwø, wïj pödh. O kì kew møg-a nyi cwöb, wala abïj, kyewa yi cäng a kyewa, yi cäng møg-a pödhen. De wø wa ka da ri wac, wø wäd bang Jwøk. Døg ri ko wac, kïn yïdhi, ka gï lïng ko wac mø di cyäng, ge medi møg-a cyäng cina. O yu yïdhi thyew, o yu nyïdhi Jwøk ge me nyan, mø ke dhin ba tim ryew, mø ke dhin ba rum kì ri gen, gïn ko døg a yïd kedi yi cäng gwøg abïj. Døøj a. Iba pwøj thyew, iba wäth miye, ba wäth miye døøj mi Jwøk. Ba medh røw mi Jwøk na thyeer en, kì wäth me nini kì dyër. O wiy wa døg wa be, wa tyeg wa møgani wac, wa døg wa kømmi møg-a be ge cath yie. Wac men-a keny-a cung wa yi cäng, men-a cäng gwøg ákyel. Cäng gwøg ákyel. Keny-a yï gø cung yie. Wa cung kì tung mø cwöd mø nywøl. Kinni nywøl møg-a nywøl mëgg møgani, gø yï gø cwøl ge dïngø. O nywøl møg-a nywøl o wëgg møgani. Ayøl kwar car. Kwar car gen a yige köbø yie, o thyew keny-a töng wïy jal-a töng pac. Töng yi läg, pe läg, keny-a nyi jag läg. Jal dwøng cwøl-a Mer. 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 Mer köbø kinni yie da wäda angwen. O yie da oman angwen. Wa ko kinni Mer, kayi gøn ba nyal jal, o kun gøn ba nyal jal thyew. O pödh-a Dyër, Dyër ba kayi kì gøl gen, o nyimen kun gen ba nyan dhaj. O kì wiy tung keny-a bede ji ying, ji ca kwøb kì bøl wïj piny. A be kwøb ni ge cung ka jang, jag, jag cwag. En a bede köbø kì yïdhi yïdhi ghäth. Yïdhi ghäth nudi ki løg ki gï piny. De di cyäng tin, wac ni ge tyeg wa, da yag møg thyew ma døng cen, me møg nu kwøb gen. O da maye kyel møg nu kwøb thyew, møg ni gen o käl wa di cyäng. Keny-a rum i jag cwag ki kwøb, e ba ryew kwøb gøn. E kööb ka ädh kì bøl kenyani. Da nyal meg ma dhudh mal, ka e cägø kì kwøb. Nyalani, nying gøn cwøl Ókew. Gïn-a kwøb en, e köbb-a ädh, e köbb-a pac, kinni gïn-a nen yan. Kwøb-a kwøb yi yagøl bënn ge lïng yan. De yan, gïn dwaddi köbbi yïn ba kinni, wiy Mer ge ki Dyër, wiy ge kedh gen pödh-a Dyër. Ama Mer ba kedh-a ying mey gøn, bong omen, bong nyimen. Wiy kedh obëëde kunani, o møg-a gïïr anan, a kømwa bënn, a lwøb-a ge gïï tïni, o kän pëëm men-a gïïr anan, o pëëm men ni cung. De kì yïa ba kinni yagøl, a yøl Dyër ge ki Mer, ge ki Odøøg, a ceth gwøg, de døøg gen wïj ogïg. Ge bëëd ge kunani ki nywøl gøn. Bene møg-a løøg yi Okew. Møg-a løøg yi okew anan. Nyal meg, a lunyø ki dhwödh mal, kì tøgg bur menani, nying gø cwøl Odöd. Odöd a kööb kinni ba bëëd anan. Gïn-a nut, ma kinni käbbi wa ki run ábïj, me rum wa kì ri møgani, de wiy nyal, wiy mer, ge ki tyëng gen, døøg gen pödh gen, ka ge ódwöög gen kì bang wun ábïj. Gø köbbi, gø møgani wø døøg kwøb kì ri gen. De käng-a bëëde wun ábïj nuti bënn, käbbi wa ki ji me rum kì ri møgani. Kì kwøbb-a yethi yieth møg-a gwøg, ki ød yien møg-a gwøg. Käjj-a kømma tïni kinni ge dwaddi kinni ge gwøg, käbbi wa ki ji me mïdhi me gwøg gen, men ojagg lwöb kì pa møgani. O nyal-a cwøl-a Wajur. Wiy obëëd en a jagg ji møgani bënn, møg-a kwany wa. A kedhi be lwöb møgani obëëd en a dwøng kì kömi ji møgani. Ka Cwøggi, nyal-a nying cwøl-a Cwøggi Rac. Cwøggi Rac. Cwøggi Rac. Nyal-a nying cwøl-a Cwøggi Rac. Nyalani, wiy obëëde en ojagg ji møg-a kööbø kì kwøbb-a tøng møg-a kïdhi be thädh, ki bïdhi møg-a kïdhi be thädh thyew. Ki akwëë møg-a kïdhi be tyëng. Ki kööd møg-a yab, jamm-a ba jamm-a yab bënn, e ba jamm-a ba jamm-a lïny. Wiy Cwøggi Rac, wiy Cwøggi Rac pödh, Cwøggi Rac nying nyal-a cwøl-a Cwøggi Rac pödh. Kinni wiy nyalani obëëde en ojagg jøg-a okööbø kì ri møgani. Menani ba møg-a a kwøbbi Odöd, nyal-a nying cwøl Odöd. En a muuj ki kwøb møgani. Odöd a døøg kwøb thyew. Kinni, Oyöö, a kööb-a tïni ki kwøb Oyöö, wiy obëëd en ojagg ji møg-a kööb kì kwøbbi ød yien, ki yien. Bene løg, men-a løg yi Odöd. Menani, kwøb ni kwøbb-a yethi yïdhi räth. O räth a bëëd, e um kwøb kinni kedhi ji be ywöm ri gen, o ji ódwöög be kwøb. Keny-a um yi jang cwøggi kwøb kì yïdh yïdhi køn. E carre ki wëg, kinni óyïdde ki møg-a ólïng en kì Ánywøl Par. O møg-a áköm en, áköm kì yïdh yïdh gø bënn, o gø lunye ki kääl, o köbb en Ánywøl Par. Kinni ngat-a áköbbi ni, o ngat-a áköbbi ni, o ngat-a áköbbi ni. Keny-a yum kì ri gen, kì yum men-a bëëd kinni ji yum ri ge, pe kwøbbi kinni ji ka be kì bï gï cam. Keny-a dwöög e räth, keny-a lïng en ki møgani, yïu död, ki yïu kew. Ápar a møg-a áköbbi yi Ánywøl Par. Keny-a ákedhi en a tïn. Ánywøl Par ákööb ki gøn. Keny-a ómën ki lïng kì yï wïj piny. Áköbbi Ánywøl Par kinni wø yïd ki dyër-a tïn ka ya löbb en. Ki møg-a kömi wïj nyi køn. De møg-a nyi lïngi yan, ba kinni jang cwäg. Tyëng män møg-a ngënyø. O gen yi turu mal-a tïn, yi kwøb møg-a kwøb yi nana. De gïn-a dwaddi yï köbb, ba kinni däng kwøb. Kipe law mi men-a nudd-a yïn en, ba law mi däng kwøb. Yag ni bënn, yag-a kööb, ki nyan-a kööb, kì kelli yag-a kööb, e nyan-a ked-a kööb. Kwøb møgani bënn, ge kømmi yïdh yïdhi. O ji ni bënn keny-a kööb gen, ge ce kwøbbi gen, ge ba nywøl yïn a jag gen. De gïn-a nudd ba kinni däng kwøb. Bene gïn-a ákwøb Ánywøl Par. E köbb-a men ngø? Köbb-a pac. Köbb-a wïj nyi køn. Ánywøl Par keny ni en a ba bärädh, nyi cwøl-a bärädh kì dhø Cøl. Ödhø dhwödh mal. Ka e cung. Ka cing gøn cïb-a dhøg gøn. Ka cing gøn käj en. Ka pëggi piny. Aköbbi en kinni obedhi kwøb. Obedhi kwøb gø köbbi en. Kinni kwøb-a kømmi ji bënn ge rum yï ki gwed piny. Pac anan-a pëj, e pyëje men ngø? Pyëje obedhi kwøb. Obedhi kwøb, ba nyal a nyi bïdh kwøb. A nyi kwøb-a kwøb-a ngan, ki kwøb-a kwøb-a ngan, ki kwøb-a kwøb-a ngan, gø ceg-a gwede piny. Ba en a ce kwöngø ki pyëj. Aköbbi en kinni ngee ge gwede piny bënn, bong-a ákyel, kwøb ákyel ma buth yi kelli gen. Bene løg, men-a løgø yi obedhi kwøb. Apëj yi räth, e pyëje jal a ying budu gøn. Ayøl nyi cwøl-a Ókwøm Gøn. Kinni da gïn-a dwaddi kwøb. Aköbbi Ókwøm Gøn kinni bong gïn me nudd-a yïa, de ba kinni døøj keløg kwøb mø ni gø däng yïn. Alög en, aköbbi en kinni wu bënn wu ba nywøla. Wu bënn wu ba nywøla, o bong dhanhø me geng yan. O ba gïn me døøj kinni rum wu bënn, rum møg wu bënn ge thyer wun. De käng-a bëëde møg-a nudi kwøb yan. Ya dwa wu köbbi kinni lany wu yethi wun, ka wu göög wun ki ber nyig wun. Kipe átïn, møg-a kømmi bënn, ba nywøl wun bënn gen o ying ør gwed møgani, gen ocädhi kì yïth møgani. Ba møg-a áløb wun bënn, møg-a áløb yi yagøl. Møg-a köbbi kì kwøbbi, kwøbbi käjj-a gër. Ki yiedh møg-a gwøg. Ki jammì møg-a gwøg bënn, ki ákwëy møg-a tyeng. Ki lødh møg-a tyeng. Jammì ni bënn, ba ki bër nywøl wun bënn. De anan, gïn-a kwøbbi yan, ba kinni myër bënn ge ceg-a päng yan, myër pyär nyi rëb gen kì kömi gïj-a ákyel. Göög wa ki ør gwed, göög wa ki ør yien. Ka ør gwed ki ør yien, ca gen ki nying nywøl mer, nywøl mer, ge ki wäd dyër. Bene løg men-a løg yi pac kì bøl kenyani. Myër pyär møgani, ka myër pyär pödh pyär nyi rëb gen kì kömi gër ør gwed, ka myër pyär møg-a ákyel nyi rëb kì kömi gër ør yadh, ka myër pyär møg-a ákyel nyi rëb kì kömi ør gwed, e ge ca yïge ki luny, e ge ca yïge ki lunyø. Ka jammì møgani, jamm-a kømmi kinni ge nënni kinni ge bøgø na tïni, ge óyod. Reb ócing wun, wu ba ji me nyi pur. Ópur, dhanyi yiel en, dhanyi ba nyi yiel o kì cing gøn. De ya ba dwaddi kinni obëëde da dhanhø me man waddi gen. Raji pödh, nyel-a cwøll-a raji pödh. Keløg de ji me nud me bëëd gen yïge da bëëd me rääj. Kenyo ogwøg jamm-a kømmi bënn anan, ge óyïddi ki gwøg me gøggi gen. Menani bene løg. Men-a løg-a wïj piny. De ba kinni, yïn a yøl mer, wu ki me nyigi, a yøl dyër. Ama ákwøbb-a tïni kinni yï ba yï kedi ying wïj. Adøng kì wïj gulun, yï ca døøg, pödhu ceth. Wu bëëdu kì kunani. Bene gïn-a kwøbbi ya en. Møgani kodi dhanhø me wile gen. Bur-a ácungini, ji dhwödh, kinni bene gïn-a kïdhi be gwøg en. Da me gïr ma wïy gen wudi løg. Møg-a kwøbbi yo okew, ko död. Anen kinni keny-a áköbb-a ädh, ji me gïr, møg-a álïng, kinni dyër-a bï mal. Kì bøl kenyani. Anan, ør gwed ágwøg. Ør yien ágwøg. Yiedh ágwøg. Wär men pyëw. Wär men pyëw. Ákedh ør gwed. Ákedh ør gwed. Ør gwed menani ying-a kunam. Ør gwed men-a nyi rängi ji møg-a ba, a nyi be ge ba ki møg-a nyi turi ji. O Nyimät áyïëy thyew kì ør gwed menani. E ge ying ør gwenani, nying ør gwenani, cwøl-a Wööd. Anan, ri gen, átwöj ge kunani. Ge dwaddi nyøm ri gen. Ge mäggi ki wun ángwen ge ying ør gwed. E ge ying e mar kedi ge mar ri gen. Ama gwed e beri ba wun ángwen. De keny-a bëën gen. E ge ca kwøb ki kwøb nywöm. Men-a töngø kun, o men-a töngø kun, o ge reb-a ør gwed. Nyimäd. Ge Nyimedipyëw. Medipyëw. Medipyëw nyi ma pun. Medipyëw nyi ma pan ngø, ka na, ka døg møg-a wa. Medipyëw, a nyi ma pan ngø. O Mäd, a nyi ma pan ngø. Kipe anan, Mäd, ge Medipyëw, nywøl gen, a reb kì ør gwed, ki nying gwed, o anan, møg-a ye tur mal kì yï gen, en ge dwa nywøm ri gen. Kì kenyi ni, ør gwed ni ni ying-a kunam. E ør gwed men-a kedhi nywøl gen. A gwed gen, kì ge rab-a gwed. De ge yïe kì yï ge nywøm ge kunni ni. Keny-a yab tha kwøb. Keny-a yab tha käl, ge yod ken ge ba waad. Kì kenyi ni, a kän-a ki thur pyëw. Ka nenen kinni nywøm meni ni ba kedhi bøl gøn. Ji møg-a kööb kinni da ngø gwøg, ma piny re wil en. Wi nywøm meni ni pödh bøl gøn. Ji møg-a kyëd kinni ba cug. Wuode a keny-a keny. Dhøg ji akar. Rum ji gïn raj a bany gen. Da ji me nen kinni ba gïn raj, da ji me kööb kinni da ngø gwøg. Wun a bëëd gen ba wun me gïri. De da jal dwøng meg ma dhwödh mal ma kööb kinni, meni ni pathi bäj mi nywøl møgani. De bäj meni ni ba bäj mi wun. Wun a tyëng døng. Kipe kinni nywøl nudu ki löbø yi wun. O meni ni bene gïn-a nyi nywøl-a ka cöge bong lwöb me nud. Gïjø meni ni a wiye tyëng døng kì bøl kenyi ni. O ge pëggi piny, o ge rum gen kinni ka rum be enø. Kwanywa gïn ni ya gøl. En a wäg. Kwanywa møgø ni ni kenyi gwøg wa wäg. Wäg ba rebi cing. Ke ba gwøgi piny ákyel. Dhanhø bënn gøn kì kele, yethi kääl bënn, pëggi piny ki nywøl gøn. Pëggi piny ki wäti gøn, ka gø löbbi en. Nyi wän ba møg, nyi may gen ba møg. Tyëng døng ge köbbe yi jaag menani ba kinni kwanywa gïnani e ba e kwanywa en ni wäg. Ka yi köbbe thyew kinni yeca kedh pödh ka ji läg. O gøny menani käl yan. O jäg møg, møg läg bënn. Ge köbb yi pac kinni mey ki wïy nyi lwøb gøn, nya gøn, ki dyër mi gøl gen, o waddi gøn, bëëdi gø ngänyin. Bene gïn-a nywøl yi nywöm, men-a dwa cwöb, ki kam wäddi medi pyëw, ge ki nyi mäd. A wiye tyëng døng ge lwöb gen. A wiye tyëng døng yi ge cay gen. De gïn-a døøj ma kinni ge yïëy ki cay gen, o ge kööb kinni ge ókedh be kwøb ki nywøl gen, o nywøl gen o lwøb gen ki byer käl gen, ki waddi gen ba men ngø. Bene wac møgani anan, ge cung kì kenyani. Odøg yïn. Amen. Pwøj Jwøk mø Jwøk, Kodhwøng ba mi gøn, wa cung kì cäng gwøg ákyel. Ki jammì adäg møg-a kwäg ge yod yï ya, da jammì ngeny me cwiny yod kì ri nywäg. Kwøb lwøb per gø teg. Amen. Yeah. Kwøb lwøb per gø teg, kwøb lwøb jirigen, o thin, yod da wat, wø tung ángwen. Ayøl, gøl-a gøl gen, gøl-a mey gøn, men ba kwey gøn, ki wøng gøn, ki gøl-a mey gøn. Gøl-a kwey gøn, ki gøl gen, ki gøl-a wøng gøn, ki gøl gen. Mey wïy gøn, ki wïy wïy gøn. Ba wø tung møgani ga ángwen, a dwa ken lwøb dwa beri nud. Kì ri kal, o thøn beri ki ngänyi yï gen, nyi may gen, nyi wïy gen, nyi näy gen, nyi wac gen. Nyi wac gen. Møgani a per ge, jammì per ge teg, o thøn kar rit kì kor gwed, o lwøb ni kuj yï gen. Ri gø cug yï gen nywøb. O cug nywøb ni møg-a jammì a cwöb en. O raj gø thyew cug be ken yï gen rab a kunni. Wøn en akan ki cyën kej akal, mø nyi kwøb thyew kej owäny. Ken nywøb jirigen, nyi kal cyën thyew kej akal. Waji møg-a tay kömi läg, pödhi di wa, ni me ka ma nywag wa cäng gwøg ákyel, lwøb bø gøn. Ka beri bong lwøb, nywøb thyew, ca cub. Kì dhøg gwed ked gøn orwöm ji. De keny-a kedhi ji, be ca rum keny-a cøl, wø cub. De lwøb ri gen, kuj yï gen. Kwar thyew, kuj yï gen. Omøgani thyew nyi kän ki nywøb, kì pödhi ákyel. A kì kaji di wa, kaji a tay wa kömi läg, men-a wøng ken. Lwøb othøn ki byer gen. Lwøb nywøli, lwøb wädi, byer gen, nyi cug, wa cug nywag, wa cug be wan, wa rømmi ge wa ben. Lwøb nywøli, lwøb wädi, ki byer gen. Pa bene thyew, thodhi gen ki ngänyi wøw. De mene thyew yï kura gen, ki ber, bäc, men-a cuggi cwöb, ki bang kuj wøw. Ki pa ri kuj wøw, dha nyi reny. Kuj wøw, dha nyi reny. Dha nyi reny, ki bang kuj wøw. Men thyew ba ge piny, me ber gø teg. O møg-a løg, ka kömi mer yi pac, ro døg wïj par gø, peth kinni ked gøn, a ba wäd kì wïj pödh. De kì yïe thyew, wäd gen nyi mini piny kì wïj kal. Ma kì nyi nyom gen, ma ngi ca kal kì wïj pac. Wïj pani, kono pac ji ro do wïj gø kun. O pac døng. Ki pa, nøg lo wäd ga ángwen ge nyom. Ane pa de mer kedi, a ba ákyel kì wïj pac. Da wäd ángwen ane men cung kì wïj pac kì män gen. O døg e kan ki wäd thyew. Ba wïj pani, a døg døng. Døg ri o ki kun. Yi gø kun. O døng. Nywøl o män gen nyi nywøm gen nyi däg yi kal gen. De wäd gen nyi døng, ba wïj pac. O ba yom na bere cøl ka døng, cøl nene ji ca wødhi cedhi ji ca kedh ji ke kun. De ke ji ke do pac ri gø kun yi gøn. O pac ji gø døg døng, o kwan ji ngeny gen, ba wäd wïj pac. Wäd wïj pac. O kun wïj pac. Mene thyew be ba løg, me døøj ki bere, wïj pa gen. Wïj kew mene nen, obed da wäd ki dyem lo cung wïj kew mene, mene obed bong da meg lo pay ge piny kedi. Mene thyew ba ge piny ma dwaddi yor ka lëy ba wäd wïj pac. Wïj gøl wïy, wïj gøl kwey, ka løg døng nøw. Ba yïn a nen. Ba köth ki wïj pani, ba yïn thyew døg wïj pani ki ting mal. Yïn a wäd. Yïn a wäd, yeah. Kun di kun a nyömi yï, ba yïn a dwøg, cyëgi, wïj pac. Ki pa cyëgi onywøl a pa gøn. De ba wïj pani døg onywøl pani, døg gwøg kì da yag pödh. Bene ko kenn-a onywøl par. Bene ko kom ni kal yag pödh. Yeah. Gwøg ba yag pödh. Wo møg nyi par ya cøg a be ya thin. Ba ken ka løg da liny me cwöb, wala løg da ge piny me gøg. Ba yag wïj pac. Anyi keth. Ro je ka be nyak. Yag wïj pac. Mene thyew dwa be ken wäd pödh. Kaj de kaj de wun. Reko mini piny, reko magi piny pödh de yïn. De ba yïn odøg thyew. Oting wïj gøl wun mal. Ba yïn otïng wïj gøl wun mal. Yïn e ngan jal. Møg ni thyew be bag piny ma myër, ken myër okop. Ken odøøg wïj pagen. Ko wad go gang wan møg ni. Ni døg e kan thyew ki wad. Ane pani døg døng. Ago ga pödh kedi. Pani nu bil piny, nu lany. Wïj pany nu path. Bag piny dø me cug yi ke yot. Kere møg ni ba me cug yi mø dwøng. Ko me ithyew. Keny-a nywøm nya gøn. Ikun kuna nywøm nya gøn. Ka nyi nywøl a wïj pagen. Mene wøn kene nywøl gøn omen. Go dwøg a wïj pagen. Ayøl a mø adanan, en a ba kay. O mede pyew, en a ba kun. Anan, wa kun. Ayøl mede pyew. En gïn-a wum kì wänyi men. Ayøl määt. No, nyinyi men. Nyinyi men. Yeah, nyinyi men. Nyinyi mia ma yi gøn. Nyinyi mia ma yi gøn. O ge wum keny ngø, ge wum or gwed. Ge wum or gwed. Or gwed ni, ya paj men cwøl a Kunam. Kunam, law. Law ke myër møgø ni bënn. Ge ba ge oro wøg, ge kedhø gïni. De ba pödh Cøl kede gøn. Kunam mene ni ba pödh Cøl thyew. De ba ken ge kelli nying gwed. De ge dhwödhø ge dhwödhø ke pagen. Pagen. Yeah. Pan-a nywøm määt. Ki pan-a nywøm mer. Pan-a mede pyew. Mede pyew. Pan-a nywøm mede pyew. Mede pyew ba kun. Ba kun. Pan-a nywøm mede pyew. Ay. Kun mede pyew ene de mede pyew. Ene ba kun, o kun mene ba wad. Ene yede wad wan. Aha. A kedhø or gwed. De ke løg ge døg wïj pagen. Ayøl, a cedh gwøg, kane? A cedh gwøg. Pödh gen ba cedhi gwøg. Ka løg gen wïj pagen ane ge adhwödh gwød kwar mene ni. Adhwödh. Kwar mer. Yes. Ba kwar mer. Adhwödh, okay, or gwed ki Kunam. Okay, or gwed ki Kunam. Nyi mia wïj gøn. Ay. Anywøm piny dway. Anywøm piny dway. Ane yï gø da nya gøn. Ma kedh ma yïe or gwed kuni, ma or gwed Kunam thyew. Ba wø dhwödhe ke pa gøn. Yes. Lege ruom kanyni. De meni ngø ba yi piny Cøl. Ba a be tøg kala mie pan-a nywøm määt. Wala pan-a nywøm yi mede pyew. Yeah. Ba kaj me bany. De ne ge ruom or gwed kuni ni. De ngany wa thøg ke caga wa, ngø wa yi piny Cøl. A jami thyew ba jam ma wa dwa ruom kere gen, kere nywøle. Ko luop. Yeah. O kaj ora gen ør gwed thyew. Kenyo wädhi kuni, kenyo kaj wädhi ør gwed. Ko lo yu ruom. Ki o cøl. Wa nya cøl. Lwøb rei ki pa yie ka døng gin nyi kwong yi gwøg mø ba lwøb. Ba lwøb røw. Ba lwøb røw. Ki nyi ba men. Yi ba nyi men. Yi ba kwangø, opödhø ba kun. Ba gi piny thyew ma per gø teg ken, ki nyi kwong a ki yith, yi lwøb me cøl. Yi dwa lwøb rei møt. Ka lum rei lwøb, obangø jammì kyele. De keløg opödhø ba wac ki jammì kyele, rei no lwøb yi. Mene thye nyi yebe yöö. Ki ber jammì kyeli. Yeah. Ber jammì kyeli. Yeah, o gini tini ki wac møgø ni, ki cyäng gwøg akyel, ki wac møgø ni, ba ken mede pyew, anywøm a pac megø. Nyan anywøm en akal en pac meg. Anan, nyan ni na nywøl ki en de wäd. Wäd men ying rep ge kwi men ngø anan? Ki nyi may gen. Nyi may gen. Men jo, nyi cwöth yo ba gino per gø tek no rie be nga nyi may ben ba nyi may ma wa nyi may ba møg, nyi may ba møg. Nyi wek. Nyi wek ba møg. Nyi wajun ba møg. Nyi nayu. Nyi nayu ba møg. Jammì ni ba jammì mø wa dwa dït ki gen. De bene, møg nud ki ya. Kiri kwø nywag mene ni, ayøl cøg lwøb, cøg lwøb. De yaga nyinge kømmi tini thyew. Kenya bëëda bur. Kenya pej mer, ki pej gø mi gø be ba pej. De ya okewi, ya ododi, ya cøgi raji pödh, ki raji pödh. Yak ni bënn, wäjur, jammì ni thyew kal gen, e ji bëëd mi anen. Keløg jøgni, walà wuni, gen nut, kì ji bëëd, yi ngänyo gen nut wïj pödhe. Ji mø nyi cod mø gen, o dyër nyi bwij piny. E jammì ni kal møgani thyew, e ji bëëde, cang ka rum yïn ne keny ni di yïn. Kì dagi piny, mi dwa rum ke ba gwøgi. Keløg ør gwed dwa di keth. Keløg ør yath a dwa di gër, walà ør gwed dwa di gër, walà ka ji løg a dwa di gër. Ji møg nyi dhwödhi mal, a dwa kew, a dwa döddi kwøb, a dwa reny, walà dwa kwøb kì reny pödh, yi reny pödh. O jammì ba cuggi kì bøl gø, o jammì ba göög. Yïn thyew yi dwa ngäny kin däng kwøb. Yeah. Däng kwøb. Däng kwøb. Däng kwøb. O kwøb ni keny o däng gen, o yudin keny a kwøb ngø. A døm yïn, o yi løg yïn. O kwøb ngø, a teli piny, o yi cöggi, walà a cöggi jammì di gwøg, gi ba lwøng yi gen. Yeah, ni mi ka muj odöd ki wun 5. Wun 5. Kwøb ni gø løg bang wun 5. De kööb keny i gwøg ji ka kut men, møn lwøb møgani ka nga bëëd wun 5 ni di bënn. Wa nana köbbi ki jag me pa dhi jammì. Jammì ko ke kööb. Yeah. Men thyew yi kal kì ji bëëdi, ki pa nywag, men nywag yi wøn, walà pwöny, men pwöny yi wøn ki dhø cøl. Jammì ni ba gi piny mø di kal yi bëëdi mi anen. Kì jammì anen yi, jammì a göög kì ri. Da kwøb ma di köbin, kì jammì ni ba cuggi yi gwøg anen, de ji odwöggi kì bang dwäd. Ji odwöggi kì bang run. Kwøb møgani ge di da. Ki pa thyew yi dwa bëy ba ngan a cuggi møggi ki løg. A cuggi møggi ki løg, kì ri jammì møg-a göög. Pwøj-a mø jwøk, døng ba mi gøn. Yeah. Ba dem cuggi mø cuggi ya ki mët kömi gen. Yeah. Ba, yeah, dø ci ba pwøj thyew, ki pe møg-a lunyi ki kwøb. O møgani thyew gø lunyi wa ki wïyi mi e bënn, ki pe meni ba dhøg. Ba dhøg. Wa pwöny-a yi kwøb dhøg, ki pe dhøg meni ni men pwöny wa. Anan ba yöö thyew mi dïdwa ki kwøb. Anan da nying, yø dødi nud, yø kew nud, ya nywøl par nud, ya da jammì gïr. Jammì møg pwöny nywøle kì ør gwed, da jammì dïd gen. Møg bëëd gen cäng mø gø. De, waje wumeni. Waje wum. Waje yath gø wum ni, yath gø yal. Yal yïn. Ya gø yal yïn. Yul nyi rum. Kinni møgani wøng-a ngø. Møgani wøng-a ngø. E kwøb møgani. Kì wu tung yod yath gen. O kì wu tung dhøg thyew keny-a kööb wun atin. Dhø bwöny ma cød ri gøn bøgøn. Wala dhø bwöny ma bï ma. Adheng yïd ma bï. Men ni thyew bene gïj men nud ba ken. Da gïj men kom ki dhø bwöny, da waj men pwöny kor gwed, men cwøl ba mutala. Bwöny møg-a nyi dhø bwöny, mutala ni, en da ko dhø bwöny. Mutala men ni, gïn nyi ceg-a rang, o yï dïdï ki kwøb me nyan, kinni gïn nyi kwøb adi. Yï dïdï ki lwöb, kì gïni, ka rang, nga nyi dhwödhi mal. Dhwödhi mal ka yï rang, dhwödhi mal ka yï rang, dhwödhi mal yï rang. Ba yöö men nyi pwönyi kì rang. O ba wac, men ba mi dhø bwöny. De mi e kenyi ni, wa pwönyi dhøg cøl. Wa pwönyi dhøg cøl. O dhøg cøl ka pwönywa ba thyew kì kenyi ni, ba wac, yu dïdï ki kwøb me nyan, mi ka köbbi atini. Kinni, anywøl par, men nyi cwøl cøl, anywøl par. Anywøl par ba men. Ba may, ngan cwøl nga ngan dhaj. Men ngan dhaj bënn gøn, nyi cwøl gen anywøl par. De anan, anywøl par, kipe nying gøn nuti töng atin. Nying gøn, ma nying gøn nuti töng. Aj wëdhi akwøb kinni aling kì anywøl par. O anywøl par men ni ca, en ca bëëde ba ngø, ba røth. Nying ba røth nuti kääl, de akwøb ki nyi mø nyi cwøl, ngan ba ngan dhaj. De nen kinni ba røth, kipe en a kööb. En a kööb kinni yïdhi røth. Kinni dang møgani. Yïn a kööb, en a kööb kinni ya lïngi ni. O men ni thyew kal-a møg-a kööb kiri, ngø ba wø rum ko wajini. De møg-a kööb thyew ni mi ka kööb wøn kiri nying, ya kan dame ga ba, a be ngany røth. De rädh en a cwøl a ba wïj piny. Wïj piny, yeah. Wïj piny. En a cwøl ba pac. Ba pac. Yïdh adäg, yïdh angwen. Møg a cwøli. And then yïdh gi piny me nyan. Me nyan, yeah. Gi piny me nyan. Ba gi piny rødi ngany. Ki beri thyew, kipa ka løg nyingi jammì la luwöb kuj yï, o yïngi je luwöb. O jammì yï ga kööb kuj yï thyew, yï ba me läny, o yï ba me ber. Yes. Rumi ki kyer yï kööb kì nangø kømm. Dhø cøl ba dhøg me myër, ba dhøg me myër, o ba dhøg me luwöb. Yeah. Ba dhøg me luwöb. Yeah. Ka yod tyel kwøb, ka yod yïdh kwøb, yïdh møg-a nyi luwöb. Jammì gi, o cuggi yor kì nangø agöög. De mi pan nyi cwøl a biw. Yeah, yeah. Mø nöng kølli a keny. Cag-a pani kujin. O jammì nyi göög pani kujin. De da pa, de da yod thyew ma yod pani, ken gen nyi kööb a dï ngø. Kipa yïdh a gac, angøl. Angøl. Angøl, møg nyi kööb. Yeah. Møgani thyew dwag piny me dwaddi, kene luwöb, medi dhø cøl, ki dit ki dhø cøl, ki yal yïdh kwøb ki dhø cøl. Yeah. Cwøl a nyingi jammì ki dhø cøl, kipa yïëne yï rij meneni. A yïngi wäg, a yïngi yij piny pödhe. Keny-a dha lwag kwøb gi piny ki dhø cøl, nyi cod ka dhø bwöny, a cod ka dhø nïng lith. Wala dhøg ni dhøg a ngänyi ji gøn. En a yï wø cudi, en a cudi ji gøn keny ni. O ka cudi møgani keny ni, kwøb a ci kømm, en a gen ca kal wëy gen, o ba gi piny thyew ma yod wø keny-a wäny kwër, ki dhø cøl. Ka lor kwøb ki dhø cøl. Da kwøb møg mi nyi ji kal wëy gen. Ba pa dhø yöö a kwøb gen. O na meni thyew cang ki dhø nïng lith. Wäny ca døg døg ki wäny Hebrew. O yod kì kwøb ni kwøb angø ci wøng kwøb ni. Ka løg a dhøg Hebrew a kwøng kwøb. Wala kwøng kwøb ka dhø Greek. Dhøg ni bënn dømø wa. De dhøg e dwa bëëde nga mal. Jammì ni bënn. Løg da piny dwa tim, løg da piny dwa lwøb, o lwøb wa kì dhøg e. O wac ba yöö ákyel me nyi didi dhøg. Yeah. Ni mi ka cøgøn ki wac, ba yöö ákyel. De yij pwöny mi dhøg meneni, o be ba dit ki kwøb, dit ki luwöb, dit ki rang, dit ki gwet. O ka løg-a møgani ge bënn ga ngwen. Ba jammì ni thyew gøn, o ge ngänyi, o ge dïdï yï, ba møgani thyew gøn o dam yï, kipa ka løg yi ngänyi gwet, o yï kuj luwöb. Jammì ca cung, yï ba wädhi bøli. Yeah. Ka løg yi ngänyi rang, o yï kuj gwet. Jammì thyew ge ca cung de dyeka. Yeah. Ba gi piny ma o løg, o løg yi kuj kwøb, ba kwøb jammì ge kuj. Ba gi piny ma døøj kun jammì ge dwa ge bënn, ka løg yi gwøg yi men o yie nyi jwøk kun nyi bi ba dhamø nyi ka ba lor kwøb, jammì gwøg ge lunyi lor, ge lunyi lwøb. Ca wun de ød ki ji, ma ba wädhi jur ma ban. Di da lwøb kwøb, o gam wïj ngan-a köbbi, o ngan-a wïj köbbi yï. Da yöö me dwa yi ngänyi kì kwøb ni gø köbbi dï ngø, o cöggi ba gam. E ji møg-a ákyeli. Yeah. Ka løg da gi piny me ba lwöb mi ji kal. Wala lwöb mi wïj pödh. Bene gïn thyew be per dhøg teg. Møgani møg yudi meni ba cäg gen, rye onywaag gen, de wø tyeg-a møg cäng gwø ákyel. De lwöb, gwet, kwøb, ki rang. Møgani bënn ba yöö ma nyi dïdï dhanhø ki dhøg. Ki dhøg, yeah. Ki dhøg. O ko yï be ken, yï tyel kì wø cun ge bënn, ge dwa be kì wø cun ni bënn ge ngänyi yï thyew. Yeah. Wø cun ni bënn ngänyi. Cang-a lwöb kì yïdh-a gac. Yeah. Yï dwa ngänyi kì nangø wøng-a kwøbbi ni. Wïj-a mägi ngïj. Kì nangø, yeah, ngø kööb. Ca yudi yï thyew. Yeah. Yudi yï. Yeah. Kì yïdh-a yïdh møg, yïdh-a yïdh møg kwøb. Døøj wïj pïja thyew kwan cäng gø ka dï nan. Wø pe o gïni, o wa cunga keny. Ka ceg-a lwøb ceg-a gïni. Ki dhø cøl. Ceg-a lwøb ki dhø Cøl ki pe o. Na da meng me, cuggi dïdï thyew kini kwan cäng nyi. Ka kööb wa ki gïn meneni. Kwan cäng. Nyi cwøl wa ba, nyi cwøl a saa ki dhø bwöny. Wala watch ki dhø English. So, saa meneni ki dhø bwöny, da saa. Ayo kwan cäng. Yo, saa ki dhø bwöny. En e ba ngø ki time. Time. Saa, en e cwøl-a kwan cäng, bene gïj men nyi yud wa kwan cäng, en en. Olunye bënn kinni yï pyëj yan kinni kwan cäng gø ka di, yï lidhi win mi, yï lidhi. Aba kwan cäng 6 kì bor. Kwan cäng 6 kì bor. I pande wanen. I pande wanen. Kwan cäng 6 kì bor kì pande wanen. Aha, da me kedi, me nyi kom ba minit. Ayol dagaik, minit ba di. Mene ni ba tip kwan cäng 10. Tip kwan cäng 10. Olunye bënn sawani. Ayol, ma nyi cäg ka men a thin, olunye bënn gïdhi kenyo wëdhen ma ge ba ádäg. Ge ba ádäg, ni mi, mene ni ba wacce ba nywag, ka løg a men ni kibede ba ngij mi cam. Ba ngij mi, yeah. Ba ngij mi cam. Mi cam. Oyïdha nya men a ciek, men ni en a köbbi kwan cäng. Men a ciek en a köbbi kwan cäng. O da mø bär. Men ni en a köbbi tipi kwan cäng. Tipi kwan cäng. Tipi kwan cäng. Akwøb kwan cäng gïn a? Tipi kwan cäng. Kwa tipi kwan cäng. O da men a wïn. Jolo ba tipi, men ni, men ni cwøl a tipi cäng. Ya, tipi cäng. Tipi cäng. Tipi cäng, ayol dagaik. Ayol dagaik. Ayol minit. Men. O men a ci wïn. Ma ge wïn. Men a yäng mal en a kong ki wïn. En a cwøl, men a yï ceg, men a wïn mal. En a ci kong wïn ki pe en a nywøl møg-a kyel. En a nywøl møg-a kyel. Yï ceg a yï gøn a yï. Men a ci wïn a. Tipi kwan cäng. O, en a kwøb, ken, men a, ge ba ádäg. Ge ba ádäg o. Men a ci wïn. Oluny men akyel ki nyig. O men akyel ki, men a luny ki. Wa ju ba kwa ke ba men a ciek. Men a bär, yïgï da nget. Ki men a bär, yïgï da apot. Apot. Aceth. Men a pot en a, en a ba opeli. Opeli tipi kwan cäng. Opeli tipi kwan cäng. Opeli tipi kwan cäng. O ba ge pïj me dwaddi ba dit, ki pa nen. Meni ba kì je cyängi, oyïdha cyäng, cyäng gwøg, oyïdha cyäng dwäy, jamni thyew dwa be, o ki nyingi dwaddi. Ba jamni dwaddi ki dwaddi dwaddi cøl. Meni waneni. Wønyi nywag ki wøni jwøk, kì cuggi cyäng jwøk. Wønyi nywag ki wøni jwøk, kì cuggi cyäng jwøk, kì kwan cäng 10 kì mwøl. Kì pande wøn. Kì pande wøn. Mene, o meni pande wøn, kì bøl keny ni men, ba kwan cäng 5. Di weng a pac meg, ba kwan cäng 6. Bene be ken kwan cäng yø wele yï gøn. De ba ge pïj ma døg thyew ki pa wadi da ki pa wa ngi ki kwøb ken time. Wa ngi ki kwøb. Ki zaman. Ki zaman. Ki zaman ni, zaman mi abi apoth. Wala sa. Wala sa. Bene jamm ngi ji yie, an ngi ji lebe wa cøl ki kwøb gøn. De kwøb ki dhø cøl ki pa ka døng a wang ki piny cøl. Ki do kwan cäng kwan yie, ki kwan ka tip. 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 Tip mi aløg cäng atul. O bang gøn tip ka nyi gør ri gøn. A ci bere ba tipi cäng. Tipi cäng. O bang gøn ba opeli tipi cäng. Opeli tipi cäng, yeah. Aba tilit. Aba, yeah, yeah. Aba tilit, you gonna point for that. Ki dier. Jamni ba jammì odwa ri wa pwöny ki møgani. O nywøl te odwa pwöny ki pa gi me ngeny thyew ki ji rij mene ni. Kwan cäng møgani, wala kwan sa, nyi cwøl ba analog ki dhi English, sa mene ni. Kwan gø kuj ji gen. Yeah. Ma ge ngeny mene ba kwan. Cang yan thyew be kuj yan, adidi a yi. Uda ji thyew, me thyew, ki kuj wø thyew, adidi ge yi na thyew. So mene ni thyew ba nywag, ba pwöny. Ba pwöny, kene jwøk pwöny wa ki jammì nyan ngi cang ben. Adier. O mene, men luny wa kwøb keny ba, kwøb wa ba kwøb AM ki PM. Ka luny wa ke gwøg ke dhø cøl. Ko løg ba bor. Ca gwøg ba cia. Ki ba. Cia ki ba, men wønga kene ba bor. Kwan cäng kì bor. Kwan cäng kì bor. Ka, ko løg ba